Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 7. Paubuli Mukpu mii rek. Malam 1. Naanni arsang da apal chaak naraan Mukpu Rinpu ngi naan paam atlun tri in mapha thu, naan adu in kpal dok zap klok sati mii rek ka Hitit mii rek, Girgasi mii rek, Amori mii rek, Kanan mii rek, Perji mii rek, Hivi mii rek le Jehusi mii rek, hava klok sati mii rek, sati tikhiu va paam thuk am dok lam. Naan hin va mmaan na klin sang mrung knei knet dok ki kpal dei naan di. Malam 2. Ungta Mukpu Rinpu ngi naan hin atpiik chaak ini naanni pngam snaan di. Au thung va ktui dati adu e kre raan mmaan tu paurin na kloro ni me mata vansat kloro ni me. Malam 3. Mmaan jur kloro ni me, mmaan hin in knei ro ni me, asapa len tumra mmaan jur kthu tri ro ni me. Malam 4. Mleija asapa lengi dil kinle don le kdil no kdil troi lam ni me, mmaan mmaan ni klok Rinpu rek sop mlo chaak in bi Mukpu plung thit sudu slam don le kbai sek ki kdong slam ra. Malam 5. Pdainu naanni hanto adu tlot raan mmaan sulpur rek ka adu pkui pthi raan kcho rek ka markil ki khe krep da ungu mmaan aserim le khut dosak pla alim rek va mei thu adu pka pthi raan. Malam 6. Mleija naanna Mukpu Rinpu hin kchiir mii rek in pti, Mukpu Rinpu ngi naanna dulti mii rek mkheng thungki mmiira ungu mma alrou ra adu tuk sol dok in. Malam 7. Klok paampi mii rek murson hin va naanni mising knem akurthut lei ini Mukpu ngi vansat alo inda adu tuk sol in ava pme. Mleija naanna mii mkheng thungki trom si in pti. Malam 8. Pdainu Mukpu Rinpu ngi apale hin msi rel dok ava arkida vansat adu paksa in. Ungu Mukpu khut rutani rong in thungki ayuk tlan inda Egypt krung Pharaoh khut thungki adu ttren thu piik in. Malam 9. Valeiji Mukpu Rinpu dodak kat kati Rinpu thide tidit naanni adu bin pak raan Rinpu vansat loda mma pauren rek kirki sa mii rek hin thangva Rinpu a lam trin chaak purhui si ngi paurin na arki piik don krvang ra suru pun khat kpa thu ktruk nai lit kma vansat lora. Malam 10. Ungta mma pder sda le ksut da mii rek khimkhei sutlam don le kupdong pthira kinsir khat le kta ki mral in kpira. Malam 11. Ava leiji thrade kinani pauren rek arki inra tuk asut dei jan ungu tuni ngi neiji pau adu kuptrumpik in nolam rek le nonat rek ava kurmang de ke aptroi jan. Pau bul kthe kuptroi sutratna. Malam 12. Ungta nani hava nolam rek arki da atlat ptroi jak inbi Mukpu ngi apale hin paurin na msirel dok ungta mvansat truk nai ma ava ayu arki pik indon le. Malam 13. Vansat aklo chrang en ungta suthat api indon le knem mi pung chnandi ava dat kma sum arau don khal cha som bal som rik rau di olive thau hava lam kheng mapau rel dok dil ktroyi akpi sran. Malam 14. Naan akheng ini suthat arlang chnandi ungu naan thungi snudon psaldon kudong kudong mi amni me. Mata don khal rek thungruk va sing chadat tidit amni me. Kching sa tidit amni me. Malam 15. Ungta Mukpu ngi naan tunki kdung ksan mkheng klop tira. Egypt paam thungki kṭha kma omlai adu pertel in ava naan akupder in mii rek tun kthira. Malam 16. Ungu naan khut thu Mukpu rinpu dopik mii rek mkheng ava ktui da te adu thlot raan. Amik sut naan thu vonsat kloro me mmaan rinpu rek sop alo inbi naan akmen sak naraan ktang kpensam kurthuk snandi. Malam 17. Plung ril thu nani hanto kbin dat kro in pti hava klok panpi mii rek ka nei khin va mruk tanga tak heppi nei va pangam lam nei ta. Malam 18. Mmaan tris man Egypt paam thu naan Mukpu rinpu ngi Pharaoh hin mdo thlot nong mkheng abin phak in. Malam 19. Mukpu rinpu ngi asut dat arlaan ini titit kervei nong titin na le tengan nong mkheng nkut rutan. Klin lang lang i thoda adu tren thu pik in ava adu bin phak rangin. Mmaan ngi Egypt mii rek mdo eyo lulu ngi tunruk va naan dotrit sa mii rek ava mmaan ngi ke eyo ra. Malam 20. Mukpu rinpu ngi kpir jung dati ktrong lamdan le ava thungki kthlat da kurdol saruka ke eyo ra. Malam 23. Ava mmaan na tris man mleija naan na naan Mukpu rinpu ngi adut kurthlo tri dat in. Mma ava klin lang lang. Titit kervei rinpu. Malam 22. Mukpu rinpu ngi naan adusuk inki klok sati mii rek ava klom bing bing ngi akir dit pik srang in vei khadat thung va mtut nang ngi pro ni me. Nom sa rang knempok ki aku krun srang in. Malam 23. Pdainu Mukpu rinpu ngi arlim ayu pne pik in don le. Mkheng ini mdi yodok du in khimkhei kurnol tir slam ra. Ungta mmaan krung rat ava naan hin akpi sraan ungu mming ina wol tingi am kurnol ni me. Naanni kudong dati a eyo dok du in khimkhei kumi khat lengi ayu pakal pngam in ni me. Malam 25. Khut dosak rinpu rek khimkhei mei thu aduk pakak thiran. Mlen thir pol le ziring ka am ava sang plak man mata adullo sak in ro ni me. Mleija naan Mukpu rinpu hin kubur do mkurthut leiji ktang kpensam kurthuk snandi. Malam 26. Ungta naanni a in than rukva kubur dona adu tlun tri en ro ni me. Ava lua pauhur dobuk mkurthut leiji naanni adu sersa ran. Ava lim vang tuni ki Nowlam Knowl maa 7 tu prcham mak tua hava Kchiir Laaika tu prcham kurya sa khimkhei pan krung ngi sutra na yupi san sa Jisu miing ngi. Amen.